بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизин динибиз, бизин масжидибиз. Бизин динибиз, къардашлар, бизин межит толмакълыгъыбыз. Бизин динибиз, къардашлар, халкъ динде болмакъ, Аллагьны сюймек, Аллагьны уьюн сюймек, шу уьйге адамны, масжидге юреги байлавлу болмакъ, къардашлар. Аллагь айта, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны: «Ким масжидге, Аллагьны уьюне сыйынса, исинсе, Аллагь да шогъар сыйына, Аллагь да шогъар исине». Шу масжид, къардашлар, сизин де эсигизде бардыр, янгы ачылгъан вакътилеринде шу эки ратда бола эди. Шо уьчюнчю ратдан да шунча, уьч ратдан бола эди шо. Гьали, машаллагь, бу да тола, осу да тола, уьстю де тола. Иншаллагь, толагъангъа гележекде алды ачылажакъ, иншаллагь, бары да толажакъ. Бу не зат англата, къардашлар? Бу англата, ола, къырда адам гелген заманда къарай, гьа, масжид толгъан, гьа, машаллагь, иманлы юрт. Биревню шагьаты, о малайиклени, Аллагьны шагьаты. Халкъ бир адамгъа яхшы деп айтса, Аллагь да шо сёзню йыкъмайлы, Аллагь да яхшылардан язып къоя. Иншаллагь, ола, торкъайлар яхшы, динли десе, иншаллагь, шо сёзню Аллагь йыкъмас. Иншаллагь, динлилени арасына гире бизин юртубузда. Жамаат намаз, къардашлар, сиз яхшы билесиз, Аллагьу Таала ону да гьавайын къоймагъан. Уьйде адам этсе бир намазгъа бир савап боламса, масала, жамаатда этген намазы, арив, Аллагь учун, Аллагьгъа багъып этген намазы инсанны бирден уруп 27-ге ерли, 25-ге ерли, 20 ерли адамны, инсанны иманына гёре. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, къардашлар, асгьабасы Ибну Масъуд, муну аты герти Абдуллагь, къардашлар, Абдуллагь айта: «Ким сюемсе Аллагьгъа, муслим, бусурман адам, муслим деп айтгъан сёз, бусурман адам, муслим къайда да Аллагьгъа ювукъ болма, ёлукъма сюемсе, шу беш де намазны жамаатындан шону сакъласын», — дей. Шу беш де намазны сакъламакъ, къардашлар, Аллагьу Таала бизге салгъан, берген, йиберген Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, шо Пайхаммаргъа Аллагь салгъан ёл, берген ёл, берген Пайхаммаргъа. И Ибну Масъуд айта, къардашлар: «Аллагь сизге Пайхаммарны йиберген, ондан бирче оьзюню ёлун да йиберген. Ким шо жамаатгъа шону юрюсе, шо адам Пайхаммарны ёлунда юрюген адам. Ким шо ёлну къойгъан адам, Пайхаммарны ёлун, Пайхаммарны суннатын къойгъан адам. Ким Пайхаммарны ёлун къойса, тюз ёл, къардашлар, Пайхаммарны ёлу. Пайхаммарны ёлундан къайры тюрлю-тюрлю ёллар, о уже шайтанныки, о адашмакълыкъ. Ким Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ёлун къойса, шо адам башгъа ёлгъа гетген адам шо». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, шу Ибну Масъуд гелтире муну: «Ким шу масжидлеге гьазир болса, эгер салынса, юреги исинсе, шо адам, къардашлар, гьар басгъан абатына бир савабы, гьар басгъан аягъына бир даража язылар, бир дагъы басгъан абатына, къардашлар, Аллагьу Таала гюнагьындан тайдырар. Шолай адам юрюмек булан масжидге, шолай бола, къардашлар». Ибну Масъуд айта, янгы, гьали къарагъыз, бирев де къылмай, ибадат да ёкъ, бир зат да ёкъ. Пайхаммар гелген, алейгьиссалату вассалам, халкъ динге гелме башлай. Халкъ динге гелип, уже межитлер толгъан заманда, Ибну Масъуд айта: «Бирев сама намаз чакъыргъан заманда жамаатгъа гелмесе, шу жамаатдагъылар барысы да бармакъларын ону, шо мунафикъ. Шо ачыкъда мунафикъ деп санала болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам заманында». Пайхаммар асгьабалары болгъан буса, гьалиги заманда кёп, менден башлап кёбюбюзге, къардашлар, бу да мунафикъ, бу да мунафикъ деп кёп сёз болажакъ эди. Шону учун да биз де, аны билигиз, жамаатгъа кёп юрюмеген адамлар, эртен намазгъа гелмейгенлер, яс намазгъа гелмейгенлер, шу масжид меники тюгюл. Шу масжид биревнюки де тюгюл. Шу масжидде сени атанг да ишлеген. Шу масжидде сени ананг да ишлеген. Сен де, бу сагьат алдыбызда межитни къара, биз жыябыз, барыгъыз да бергенсиз шонда акъча. Мен де бергенмен, сен де бергенсен. Сен де шонда табан туруп токътама тарыкъсан, сен де табан туруп токътама тарыкъсан. Биревде, къардашлар, шу межитде бири биринден артыкъ тюгюл. Биревде мунда ери ёкъ, къардашлар. Шу межит барыбызныки де. Шу межитге, къардашлар, гелеген заманда шу сен, сени межитге гелесен сен. Атанг къургъан межитге гелесен сен. Сарытуни межит тюгюл бу. Бийсолтанны межити де тюгюл, Жамбулат межити де тюгюл. Сен ожагъынга гелесен. Аллагьны уьюю сени шу, нечик айта, полноправный адамсан сен шунда, гел шунда. Эртен намазгъа бу сагьат 50-ден 60-дан оьтген адамныки, жагьил адамныки къатты юхусу болмай. Мен билемен, бу сагьат айтдырсам, шу 50, 60, 70-ден оьтгенлер, барыгъыз да сиз намазгъа турасыз, вакътисинде турасыз. Даже бир сагьат алда турасыз сиз. Ну, межитге уьйренмегенсиз гелмеге. Межитге уьйренмегенсиз. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, ожагъында бир адамдан эсе эки адам къылгъан намаз артыкъ, эки адамдан эсе уьч адам къылгъан намаз артыкъ. Межитге гелмек, къардашлар, бу Аллагьны уьюю. Мунда юрюмек о Пайхаммарны ёлу, Пайхаммар гёрсетген ёл, къардашлар, бизге. Шону учун уялмагъыз, тартынмагъыз. Шу межит барыбызныки де, гьар адам шунда оьз ихтиярлы. Биревде биревню не къувалап болмай, биревде биревню еринден тургъузуп болмай, къардашлар. Шунда гел, биринчи олтургъан адам, шонуки шо ер. Шону учун уа юрекден, ну, буланы межити деген затны юрекден тайдырыгъыз. Шу межит сеники, меники де, гир, абатынг алып гир шунда, сени межитинг шу. Шолай, къардашлар, гьар межит, авул межитлер де, ювукъда межитлер, барыгъыз намазгъа. Межитге оьссюн сизин яшларыгъыз, межитде оьссюн сизин къызларыгъыз, оьзюгюзню яшавунг, бар затынг болма тарыкъ межит булан. Бир гюн гелмей къалсанг, ох, сен, межитге бармай къалдым. Шолай сени юрегинг талпынма тарыкъ межитге. Гюнде бир намазгъа, эки намазгъа сама гелмесем, нечик бармай къалдым деп, шо юрегинг сени гьалек болма тарыкъ. Неге? Межитге уьйренген адам, межитге уьйренген адам. Пайхаммарны гьадиси, саллаллагьу алайгьи васаллам, айтагъан, етти тайпа адам бар. Къыямат гюн болгъан заманда гюн 1 километр, километр ярымгъа тюшежек, башлары къабакъ къазан йимик къайнайгъан вакъти гележек. Шо заман, къардашлар, шо иссилигини тюбюне тюшмежек етти адам санагъан. Шоланы арасында юреги межитге байлавлу адам, къардашлар, шо булут, шо гюнню иссилигине шо тюшмежек, къардашлар. Шону учун уа межит деп айтагъан зат, шогъар байлавлу болмакъ, сени иманынг да, Аллагь сагъа рази болмакълыгъынг да, халкъ сагъа рази болма, бар зат гире, кёп зат гире муну ичине. Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, ким эртен намазгъа гелсе, фагьува фи зимматиллагь, шо адам Аллагьны зимматында. Ону маънасы заты зиммат. Аллагьны къаравундасан, Аллагьны хоншусундасан, Аллагьны сюйгенисен. Китапларда яза, шо гьадис маънасын яза китапларда. Биринчи маънасы, шо адам зимматиллагь, Аллагьны сакълавунда деп, о адамны даража гётере. Экинчи маънасы, алимлер яза, эртен намазгъа баргъан адамдан эришмес бирев де деп яза. Шо эртен намазгъа баргъан адамгъа бирев де къаршы чыкъмас шогъар дей. Неге? Шо Аллагь сакълайман деп айтгъан шо адамны, эртен намазгъа баргъан адамны. Сен шо адамны ачувун чыгъарсанг, шогъар сен къаршы турсанг, сен Аллагьны чувугъун ашамай къоймассан дей. Эртен намазгъа баргъан адамны Аллагьу Таала не даражагъа чыгъартагъанын, муна сизге токъташгъан гьадислер булан барысы да сизге гелип тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Убай деген Пайхаммарны асгьабасы, Каъбны уланы Убай, бир керен эртен намазда шулай олтургъан эдик дей барыбыз да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онг якъгъа да, сол якъгъа да салам берген ёкъ, бурулуп артгъа айтды дей. «Ашагьидун фулан, палан адам бармы?» — деп, Пайхаммар атын тутуп сорай. Гьадисде эсгермей о адамны, тек оьзюню гьакъындан, «Палан адам бармы?» — деп айта, гьариси къарай, ёкъ. Экинчилей сорай, «Ашагьидун фулан, палан адам бармы?» Пайхаммар ахтара бир адамны, эки-уьч адамны. Айтдыкъ дей, ёкъ. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, «Инна гьатайни салатайни аскъалу салавати алал мунафикъин». Сиз билигиз, гьей халкъ, деп айта. Шу эки де намаз, то есть яс намаз и эртен намаз. Гечеги намазлар деген заманда эртен намаз да и яс намаз, гечеги намазлар деп санала шулар. Шу эки де намаз, билигиз, гьей халкъ, мунафикълеге инг де авур, къыйын этип болмайгъан намаз шу мунафикълеге эки де намаз деп айтды дей Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Эгер шолар билмей шогъар болагъан савапны, эгер шолар чы билсе шо савапны, олар юрюп чы неге гелмесин? Тавукълардан сюйкелип мисал гелер эди шолар, эгер шону савабын биле эди буса. Биринчи ратгъа гирмек, гьатта малайиклер токътагъан деп яза бу токъташгъан гьадисинде. Эгер сиз эртен намаз гелмекни савабын да, биринчи ратгъа болагъан савабын да, сафугъа болагъан савабын да биле эди буса, гьаригиз шонда явушажакъ эдигиз. Ер болмаса, давай чёп салайыкъ, кимге чёп чыкъса гире биринчи ратгъа деп айтып, шолай сиз чёп салып явушажакъ эдигиз, эгер савабын Аллагьу Таала сизге гёрсете эди буса. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: ким биревден эсе эки намаз къылса, ну, экев къылса, шо адамныки артыкъдыр. Уьчев къылса, экевден уьчюнюки артыкъдыр. Уьчден дёртнюки, дёртден бешнюки. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: жамаат артгъан сайын Аллагь бек сюе. Шо жамаатны Аллагьу Таала бек сюе. Пайхаммар, къардашлар, алейгьиссалату вассалам бизге гелтирген 40 намазны гьакъындан айтгъан гьадислер бар. Токъташгъанлар да бар, арасында заиф гьадислер де бар. Тек общий къошгъан заманда 40 намаз деп айтагъан зат общий токъташгъан гьадислени ичине гире, общий маънасы. Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассалам эсгере бу гьадисни. Муну айта Анас бин Малик. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: ким Аллагь лиллагь учун 40 гюн жамаатдан таймаса, 40 гюн, шо адамгъа эки тазалыкъ язылажакъ. Биринчиси, отдан таза шо адам, жагьаннемге гирмей шо адам. Ва бараату минан нифакъ, мунафикълик ёкъ шону юрегинде. Неге? Мунафикъ деген адам кимдир? Къурдашым да геле, бар халкъ геле, онда жумагюн къайда барагъанны да билмеймен, мен де халкъда бара деп барып къалайым. Юрегимден инанмай. Ну, халкъ эте деп халкъдан айрылма да сюймей, амма юрегимден инанмайгъан адамгъа, къардашлар, айта мунафикъ деп. Шону учун билип къоюгъуз, 40 жамаат, 40 гюн жамаат намазгъа юрюмек Аллагьу Таала мунафикълени тайдыра юрегинден, инсанны жагьаннемден къутулта. Бар гьадислер эртен намазгъа, бар гьадислер яссы намазгъа. Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта, къардашлар: ким шу масжитде 40 гече намаз къылса, 40 гече маънасы затдыр: эртен намаз, яссы намаз. Къалгъанларына иш десем, масала, 40 гече намаз къылса, имамдан геч болмай, артындан етишсе, шогъар жагьаннемден иткъу, шо адам жагьаннемден къутулгъан деп языла шо адамгъа. Шону учун, къардашлар, сиз билесиз, биз 40 гюн алда, муна гьали, бугюн 40 гюн битди. Жумагюнге ёлукъгъанлы. Бугюн 40 гюн битди. Эсигизде бар буса, 40 гюн алда айтгъан эдик биз: бир яхшы адам бир умра берди, арты булан бир дагъы берди. 40 гюн эртен намазгъа ким юрюсе, юртда любой жамаат намазлагъа, шогъар болажакъ умра деп айтгъан эдик. Эсигизде бар чы? Эсигизге саламан бир дагъы. Эки умра болгъан эди. Сонг бир дагъы бир яхшы яш чыкъды, уьч болду. Сонг дагъы да яхшы яш чыкъды, дёрт болду. Тюнегюн-бирисигюн бир дагъы яхшы яш чыкъды, беш умрабыз бар. Шуланы барысын да биз, я, умрагъа йибер деп айтмагъанбыз. Шунда жумада айтгъанлы, биз дагъы адамгъа сёйлеп, умрагъа йибер, палан эт деп айтмагъанбыз. Оьзлер оьзлени янындан Аллагь учун этген шо адамлар. Беш умра ойналажакъ, иншааллагь, шо бугюн 40 намазы битгенлер. Ну, салгъан эдик дагъы шолай эртен намазгъа деп айтып. Бирлери ону арив гёрдю, бирлери яман гёрдю. Нечик де яман гёрмекни яман ёлу ёкъ мунда. Неге десегиз, 40 намазгъа юрюдю. Бир. Иншааллагь, умра чыкъса, пайхаммарны уьстюне бара. Гьа? Эки. О адам оьзюнден берген о акъча, 80 минг манат акъча берген. О адамгъа садагъа болду. Ал, жамаат кёп болду, Аллагь сюеген жамаат болду. Муну не ягъындан къарасагъыз да, муну яманлыгъы ёкъ, къардашлар. Сен ушатмаймысан, айтмай къой, яхшылыкъ шо, къардашлар. Бу адам садагъа бере, яманмы? Жамаатгъа юрюген болду, яманмы? Пайхаммарны уьстюне баражакъ, барар иншааллагь, яманмы? Сонг да бизин жагьиллерге, Аллагь рази болсун, умра бергенлеге, барыгъызгъа да Аллагьу Таала сизин муратларыгъызгъа Аллагь етишдирсин, я Аллагь. Сонг да жагьил яшларыбыз бар бизин. 10-15-ден оьтмей, шолай жагьил яшларыбыз да бар. Оларда 10 бар. Бир лисепет, оланы арасында бир лисепет ойнайыкъ деп айтдым. Бириси: «Мен де беремен, мен де беремен, мен де беремен», — деп, 10 лисепет де бар. Шоланы да гьариси оьзлер Аллагь учун юрегинден, башгъа бек тилемесек де, «Мен де беремен», — деп, 10 лисепетибиз бар, 15-ер минг манатлыкъ. 10 лисепет де бар. Шону учун, жагьил яшлар, эртен намазгъа 40 гюн юрюген гиччи яшлар, жагьил яшлар, сиз жумадан сонг гетмей токътап къаларсыз. Жагьил яшлар, гиччи, англашылды чы, 40 намазгъа юрюген яшлар. Къалгъанлары токътагъыз, оланы къутламагъа, иншааллагь. Къардашлар, Пайхаммар гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким жамаат намазгъа юрюсе, яссы намазгъа хасокъда шонда уьйренсе, Къадир гечени бир пайын алгъан адам шо. Яссы намазны къоймай юрютген адам, къардашлар, Къадир гечени бир гесегин алгъан адам. Къуранда эсгере: «Инна Къуръанал фажри кана машгьуда». Садакъаллагьул азим. Гертиден де, эртен намаз, Аллагьу Таала макътай тура. Гертиден де, эртен намаз, гечеги намаз, бары да малайиклер жыйылагъан вакъти. Эртен намаз, къардашлар, макъталгъан, арты-алды ёкъ кепде. Шончакъы да, къардашлар, Аллагьу Таала макътагъан эртен намазны. Эртен намазны гьакъындан бир макътагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ну, макътай, макътап турсанг да, гьар заман етишмей. Пайхаммар бир керен урушгъан, яхшырагъан кюйде урушгъан. О гьадисни де айтайым, о магъа да тие, сагъа да тие, барыбызгъа да тие о. Барыбызгъа да, орусча айтгъан заманда, мотивация, Пайхаммар уруша тура. Бу гьадис, Пайхаммарны сёзю бу. Эгер Расулуллагь болгъан эди буса, бугюн де бизге къайнашажакъ эди шо эртен намазгъа ва яссы намазны полный юрютмегенлиги. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Мен сюер эдим, гьамамту», Пайхаммар айта, «мен ойлашаман», дей шолай. Расулуллагь айта. Бу гьадисни токъташдыргъан имам Бухари, имам Муслим. Токъташгъан гьадиси. Абу Гьурайра айта, къардашлар: лап да къыйын намаз, лап да къыйын намаз мунафикълеге гечеги намазы, яссы намаз ва эртен намаз. Олар ону билмейди, савабын, билемсе чи, сюйкелип юрюжеги барысы да, дей. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Ва лакъад гьамамту ан амура бис-салати фатукъама, сумма амура ражулан фаюсалли бин-нас». Бу айта: «Мен ойлашаман, – дей, – Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, – халкъны намазгъа чакъырып, ну, эртен намазгъа, яссы намазгъа, эй, халкъ, намазгъа гелигиз деп чакъырып бар халкъны. Бар да жыйылгъан заманда оьзюм алгъа чыкъмайлы, биригизин, давай, гелели мунда деп, эртен намазгъа шонда чыгъартып, оьзюм асгерлерим де алып, шу барып юртну ичине, оьзюм Мадина шагьарны ичине, шу эртен намазгъа гелмегенлени шу тёбе агъачындан, ну, бизин заман болмаса, масала, бензинден алып, шону ожагъын, жамаатгъа чыкъмагъан, узрусуз юхлакъан ожагъыны, ожагъына от салып, от салып, от салып къояйым экен деп ойлашаман, – дей Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам. – Ла яшгьадуна салата фа угьаррикъа алайгьим буютагьум бин-нар. Шоланы, намазгъа гелмегенлени ожакъларын яллатар эдим. Шолай ойлашаман, – дей Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам. Бизге Пайхаммарны къайнашагъан вакътиси, къардашлар. Шо таякъ магъа да тие. Шо таякъ сагъа да тие, сагъа да тие. Къайсыбызгъа гелмегенлеге, къайсыбызгъа да тие, къардашлар. Жумада бир гюн, эки гюн, уьч гюн къойсанг да, осечка береген кюй бола чы. Ну, онда, валлагь, осечка берди, аргъан болгъандыр. Ну, бир керен де гелмеген адамгъа узру ёкъ, къардашлар. Муна бу сагьат, муна Пайхаммар, гьали оьлмегенбиз биз. Оьлсек, и так, шо соравгъа биз тюшежекбиз. Муна оьлмегенбиз. Муна оьлгенчеге, муна бу сагьат гёзлерими любой адам тургъузайым, эртен намазгъа бармагъан. Шону причинасы, ну, жагьил адамса, телефонда ойнагъан, семечка чертген, кино къарагъан, къурдашларындан чай ичип тургъан, хабарлай тургъан, 12, 1 болгъан. Муна жагьил адамны узрусу, эртен намазгъа гелмейген адамны узрусу. Уллу адам турса, бир керен де бармайман, не билейим, уяламан. Уллу адам узрусуна къара. Умар асгьаб айта, Умар асгьаб айта, радияллагьу ангьу, Умар асгьаб халифа заманында къарайман, не, Сулейман деген бир гиши гьар заман юрюп тургъан. Сулейман деген гиши ёкъ эртен намазларда. Бир ёкъ, эки ёкъ, уьч ёкъ. Вагь. Сулейман авруп сама къалмагъан экен деп биле. Межитинде базар да болгъан, базарда ишлей. Ну, сатыв этеген адам Сулейман. Бара, уьюне барамайым деп, шо ишине гюндюз вакъти бара. Къараса, Сулейман ёкъ, базарда да ёкъ. Гьа. Анасы бар. Шафа деп айтагъан анасы болгъан. Бу айта: «Шафа, вай, къайда Сулейман?» Бу айта: «О, Сулейман уланы ону. О, бир ибадат этип къойду гече. Не намазларда гёрюнмей. О, эртен намаз, гече ибадат эте, тап эртен болгъанчагъа почти. Бу 1 сагьат, 2 сагьат къалгъан заманда арып, инсан чы арып, юхлап къала», – дей. О анасы амалсыз, о макътама сюйген баласын. Умар асгьаб айтгъан: «Эртен намазгъа гелмек учун шу ибадатын этмесин шо. Шо гече намаз къылгъандокъ, яссы намаз къылгъандокъ, шо адам Сулеймангъа айт, мен айтды деп, ятсын юхламагъа, эртен намазгъа гелсин шо адам. Къойсун ибадатын деген. Эртен намазгъа мешать этеген ибадат, ибадат болмас. Къойсун шо ибадатын, гелсин эртен намазгъа. Гьа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам болгъан буса, Умар асгьаба болгъан буса, къардашлар, бизге ибадатны къойдура тура бир адамны эртен намазгъа гелсин учун. Бизин семишкебизге, бизин кинобузгъа, бизин чайыбызгъа, къайдагъы хабарыбызгъа биз эртен намаз къоягъан, къардашлар, бизге бек яман тиежек шу. Бек яман тиежек, уялма тюшежек, къардашлар, шу узруну айтмагъа бизге. Бизге кёп къалмагъан, къардашлар. Сагъа да, сагъа да, магъа да кёп къалмагъан, биз узакъ къалмай оьлебиз, барыбыз оьлежекбиз. Гьарибизге оьлюм гьап-гьазир, эсинге геле сени. Ажал бар халкъынкиде, гьатта 50 йыл, 60-дан оьтген адамгъа Пайхаммар не айтгъан? Мени умметим кёбюсю, кёбюсю, 80 процент де болайыкъ, кёбюсю яшажакъ 60, 70, муна шу ара. Мени умметимни оьмюрю, общий оьмюрю 60, 70, муна шу ара. Сагъа 60 йыл битген буса, уже 70 йыл боламы сагъа? Ну, Пайхаммар айтагъан сагъа, ну, бизге де къалмагъан кёп. Ну, сагъа лап да сен уже бир аягъынг уже ахыратда сени. Не бар сагъа ичмеге? Не бар сагъа къыдырмагъа? Не бар сагъа эртен намазгъа гелмей ятмагъа? Ну, шолай бары да геле чи шолар. Шону учун, къардашлар, сизин чакъыраман, намазгъа юрюйюк. Гьали бизге савап айлар, Шабан ай, геле тура бизге Рамазан ай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар. Гележек бир вакъти, мени умметиме бир вакъти гелип къалажакъ, бир къыйын вакъти. Рамазан айдан къайры вакъти ибадат этмейген заман гележек деген Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Неге? Гьали бу сагьатда да Азербайжандагъы шиитлени бир тайпасы бар. Только Рамазан ай ораза да битди. Къалгъан заман бусурман тюгюл. Шолай заман гележек деген. О къыямат гюнню аламатлары, къардашлар. Бугюн бу сагьатда да биз оьлсек, намазны оьлейик, межитде оьлейик, жамаат намаз къыла туруп оьлейик, борчларыбызны кютген кюйде оьлейик, межитни сюеген кепде оьлейик, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де, къардашлар, жамаатдан айырмайгъан этсин бизин барыбызны да. Биз эртен намаз юрюйюк деп айтгъан заманда, шонда чыкъды 80 адам бар. Бизин межитден, авул межитден барын да къошгъан заманда общий 80 адам бар. Дагъы да кёп эди, нечик де шайтан бирлерин йыкъды, йыгъылмагъанлар къайтып турду, гелипди. Кёбюсю авруйгъанлар болду. Нечик де 40 гюн деп айтагъан зат, о негьакъ салынгъан зат тюгюл. Аллагьу Таала салгъан, 40 гюн шу адам барын да сындырып гелип боламы буса, значит, иманы о адам яхшы. Китапларда языла бир къатынны гьакъындан: бир гиши яман юрек булан, яман гёз булан къарай болгъан бир къатын гишиге, бир къысыргъа. Бир къарай, эки къарай, о къатын гиши, иманлы къатын гиши уьюне баргъанда атасына айта: «Шулай бир адам къарай, ну, бетине къарагъанда гёрюнюп тура, яхшы нияты ёкъ шо гишини». Бу айта: «Сен шогъар барып айт, – дей, – шо гишиге. Мен сагъа ихтияр беремен мени, только бир шарт бар, условие бир. 40 гюн сен намазгъа юрюсенг, мен сагъа эрге гелемен. Мен сен айтагъанны этемен». 40 гюн намаз гетип бара, бу къатын къарай, гелмей о гиши. Гелмей, тарыкъ тюгюл. Иманы къозгъалып, инсанны, къардашлар, инсан жамаатгъа юрюсе, Къуран охуса, яхшы амаллар этсе, адамны башындагъы тюрлю-тюрлю гюнагьлар тайма башлай. О адам башындагъы ойда, шайтан амаллар да тайып, не-не, о къатынгъа къарама, къарамай о. Шулай кёп затлар бар, Пайхаммарны гьадислери, китапларда кёп айта: адам иши алгъа бармай буса, 40 намазгъа юрю. Адам иши алгъа бармай буса, 40 гюн ялгъан айтма, шу иш этдирип токътап тур. Сени ишлеринг алгъа гетер, дей. Шону учун, къардашлар, биз салгъанбыз, шонда бир 80 адам бар. Муна атлары да язылгъан шону. Прямо бу сагьат жумада, иншаллагь, биз шону ойнап да къояжакъбыз, иншаллагь. Къаттыгюн унутмагъыз, гелеген къонакъ бар, иншаллагь, дарс болажакъ къаттыгюн. Сонг да башлангъанча айтып къояйым, бугюн, Аллагь буюрса, Жюнгютейде юрюлежек мажлис. Яссы намаздан сонг, бугюн, яссы намаздан сонг. Шонда да ойнала умралар, машаллагь, не яхшыдыр. Халкъ умралар бере, насиплилер умралагъа бара, альгьамдулиллагь. Аллагьу Таала гьар заман бу гьажны ёлун ачгъан кюйде къойсун, я Аллагь. Унутмагъыз, яссы намазда шонда да ойналажакъ уьч умра. Любой адам, къатын гиши, эр гиши, барха гиргенче номер бере, номер чыкъды, яхшы ёл умрагъа, иншаллагь. Унутмагъыз, сизин гёрейим барыгъызны да, иншаллагь, бугюн жумада, ахшам затда, Жюнгютейде. Давай. Так, шунда 80 адам бар. Шунда 80 адам бар. Бары да 40 намазгъа юрюген халкъ шулар. 40 намазны бир керен йибермей. Бир керен даже авруп къалгъанланы да биз айтгъанбыз, айып этме, айтгъан условия зат этген сонг деп, шоланы да тайдыргъанбыз, оланы да хатири къалмагъан. Тек билип къоюгъуз, мунда утдургъан адам ёкъ вообще. Утдургъан адам 40 намазгъа ёкъ вообще. Мунафикъликде тайгъан, сенден жагьаннем агьлюде тюгюлсен сен. Ондан уллу, лап уллу победа, орус айтгъанлай. Лап уллу зат. Тек насиплиге, иншаллагь, умра да чыгъажакъ. Шунда бар беш умра ойналажакъ. Шо 40 адамны ичинде, 80 адам ичинде 40 намазгъа юрюген. Гел, Агьмат. Айландыр. Ох, сени токъта. Олай ма? Мундан получиться этмей сени. Тюшмежек. Токътат, ал. Олтур. Магомедов Измутдин, Изамутдин. Чималды еш. Так, Магомедов Изамутдин. Не якъда, бармы шунда шо? Гел мунда. Молодец. Аллагьу акбар. Гёре, гёре, аста бер. Пока эре, шунда эре тур къал. Ма, айландыр давай. Олтур къал пока сен. Гел сен. Агьмат, пока олтур сен онда. Олтур къал. Таваккел Ибадулла. Ибадулла гьажи, мен айтгъан эдим дагъы сагъа чыгъажакъ деп. Таваккалов Ибадулла гьажи. Къай Ибадулла гьажи? Ибадулла гьажи, масхара айтгъан эдим, сен яхшы адам болсанг, сагъа чыгъажакъ деген эдим. Гертиден де яхшы адам болгъан. Дадагъажини къурдашы экенге чыкъды о. Ибадулла гьажи, гел къалабыз бирге. Гьа. Амин, я Аллагь. Гел, къызыл, гел. Гел. Экев чыкъгъан, бир дагъы уьчевню ал. Бар, олтур. Гасанов Мурат. Гасанов Мурат. Кимдир? Машаллагь, не яхшы да, Аллагьу акбар. Бу ишинде адамлар бек макътай эди, Аллагь рази болсун. Къайсы межитден бу? Бу экинчи Агъайлар межитинде, дюр. Экинчи орунда Атаков Агъайлар межитиндеги. Олтуруп къалыгъыз, агъай. Аллагь къабул этсин. Айландыр. Аллагь къабул этсин. Гел. Так, уьч умра чыкъгъан. Алайым ишге, биз не? Бар, олтур. Адамов Курбан. Адамов Курбан. Курбан. Гел. Машаллагь. Машаллагь. Аллагь къабул этсин. Аллагьу акбар. Гьар межитден бир чыгъып тура. Гьар межитден биревню хатирин къалмай, аслу бирер чыгъып тура. Уллу межитден чыкъмагъан что-то. Гьа, къайда сен? Гьа, бу бизге юрюмейсен мунда. Гьа, яхшы. Шу хатирим къала тура. Бешинчиси. Шунда мен аттым чыгъып болагъан адам. Айт, бир де айланды. 300 сом салып тарыкъ болгъан. Ризван агъай. Сиз чыгъарыгъыз аны. Учитель болуп тургъан учун болмай, чыгъар аны. 500 сом алып барачы, билмеймен. Машаллагь. Гьажимуратов Мустафа. О, Мустафа, машаллагь. Мустафа, Гьажимуратов Мустафа. Бармы? Ону болажакъ о. Муну атасы о. Охуйгъан яш. Так, бешев. Шулагъа, иншаллагь, барына да умра. Шунда духилер бермей. Кимлеге бере о? Шарпаят, эстерекли шуну. Олай айтып къоямсыз. Да, шарпаят, эстерекли, давай. Бармы Гьажимуратов Мустафа? Гьа, Мустафа. Гел къал мунда, Мустафа, гел. Айтып къой, биз он духи берген шунда чыгъарып къояйыкъ. Шулар оьзлеге берип къойсакъ, гьа? Яшлар берип къоябыз. Бермейик, сен бермек жокъ. Сонг бир дагъы бир адам о айтып, духилер берген. Шуланы да ойнап къояйыкъ, муна, гьали духилер берген. Шу къалгъанлагъа чыгъар. Айтып бер, давай, бир оьзюнг айтып берейик. Исмаилов Дада. Исмаилов Дада. Къояр. Агьа. Духилени чыгъарып къояжакъ. Бу да бизин шофёр, машаллагь. Сегизинчи адам. Мутаев Гимбат. Къычы, къычы бай. Мутаев Гимбат, экинчи. Абдуллаев Гаджи Ражап. Абдуллаев Гаджи Ражап. Сонг. Шу айтгъанлар барына да духилер. Миятлиев Ибрагьим. Миятлиев Ибрагьим. Бешинчиси. Агавов Жабраил. Агавов Жабраил. Апавгажиев Руслан. Апавгажиев Руслан. А, Руслан жигит чыкъды. Так, еттинчиси. Темирханов Гюсейин. Темирханов Гюсейин. Гёзелханов Залимхан. Гёзелханов Залимхан. Нече болду? Сегиз. Тогъузунчусу да? Устарханов Ахматхан. Ким? Ахматхан. Устарханов Ахматхангъа да. Шулар барысы да чыкъгъан сизге духилер. Аларсыз муна гелип, Абдуллажиде шу ичине сал, муну ичине салып къой. Вот да. Ал духилеринг де болду, Аллагь рази болсун сагъа да, давай. Айт, айт, бир Аллагь, айтдыгъыз. Ал, шу, сал. Айтгъангъа болуп къалса, нюзюрюм бар эди. Бир бармагъан адамны йиберербиз, Аллагь сюйсе. Бармагъан адамны? Бармагъан адамны мен орнуна йиберемен. Гьа, олай болгъанда не этейик? Бир дагъы чыгъартасыз. Бир дагъы биревню чыгъарып къоябыз, ал эсге. Ибалны ажа орнуна бир дагъы биревню чыгъарабыз. Аллагь рази болсун. Гьа? Давай, оьзюнг ал. Айландыр. Айландыр. Бармагъан адам барсын. Оьзюм уьйретгенмен оьзюм. Болса шо. Дибиров Абидин. Дибиров Абидин. Аллагь рази болсун. Машаллагь, муну уланы чыгъарды. Аллагьу акбар. Ма. Къайда? Къайда? Молодец. Олтур. Бу Абдин агъайны аты къоюлгъан, билесиз чи, кёп къуллукъ этген муну дедушкасы мунда межит. Атындан сыйлы болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала, къардашлар, сизге де, бизге де, барыбызгъа да шулай сююнюп, шат, дин булан яшамагъа, оьмюрюбюзню оьтгермеге Аллагь барыбызгъа да насип болсун. Бир дагъы сизге саламан, бугюн жума гюн яссы намазда Жюнгютейде болажакъ, шулай умралар да ойналажакъ, и мажлис де болажакъ. Унутмагъыз, гелигиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Зат? Жюнгютейге ярай, пасындан барсагъыз да ярай, булай да барсагъыз да ярай, сизге путёвканы бережек олар. Пасындан барасан, значит, уверенный барасан, молодец.